Teso, kwape region, nesi abu ejilelu ikilabun iwoŋon lu emoriaritos Soroti Junior Eagles, Bukedea Central, Soroti City keda Nakapelimen kanu abwoikin Teso kotoma amunyelet kaŋin. Soroti Junior Eagles kes epote aretokin keda Soroti City kotoma amunyelet na eponio aitolot kotoma alaro na aboliasio ko oibuga Soroti. Simon Otim, etutoron ko Soroti City, ŋes ejai ebe epote aswam ejok kotoma amunyelet kaŋin. Nepeneni aswam ibore ne ebakai be tactical. Arabo nat ainakin kes ajaun kede acoa na epedoritar abolia emopira, passing, inyo iboro kaŋu. So ŋes ibore nepol. Osodikini eut abobo aanyun da back adam na abolia kalu epotorai nesipo. Ŋes iboro kiuli lu ajai eoŋ papa etutoron aswam. Abolia naka Stanbic Uganda Cup nesi aponi itegearai okaru lo 1971. I want to request you that you persevere. I know football is very expensive. When you touch souls, when you touch lives, they will never forget you. That's the only thing we can do to see that we unify Teso using football. The most beautiful game, you know, on earth is football. And the most collecting thing on earth when it comes to the game is football. So let us become a family, let us be a family, let us love one another. Ekilab loko BUL Football Club kesi apotu itelekasi ekopo ŋol okaru lo atubor. Gabriel Esiku kanuka TV East, ko oibuga Soroti.